Абазала швчважва. Нателла, бымш бзита. Запш уыс йабырхъйауа ужвы, тӏакӏв бгӏаквымчважвума? Женсовет рынхаща асквш программа йгӏахӏынхӏыршатӏ. Ауаъа йаланакӏитӏ абабара проект хъахьызта. Хӏчкӏвынчваква, хӏхӏвсса пшдзаква йабахӏырбарныс, йабахӏырдырныс йхӏгвыгъапӏ, айззара щарда гӏахӏынхӏыршуштӏ. Абаза хъвмарра, хӏцӏас пшдзаква хӏгвалашвахныс. Хӏгвыгъапӏ, уыс щарда хӏпырапӏ. Ауат айззараква йабакӏву йгӏакӏвшуш? Запш кытйа? Зымгӏва кытква. Йанбалагуш ауи апроект, йанбаджвыквцӏуш? Йапхъахауа айззара анбакӏвшуш? Ауи уацӏыхъван йшвахӏхӏвуштӏ. Аллахӏ дбызразхатӏ, Нателла.